Dèní dvdvm vjv́nglv́m gvray dvbù shv̀ng mòngkà nø Luka 6 tut 43 ciq kèní 49 ciq vdòng taq kèní íe. Kadø íe wani shǿng shvlá tiqtø̀ng nø angshí mvgv́m shí we mv-vl. Vrá shǿng mvgv́m tiqtø̀ng kèní gø shǿngshí shvlá shí we mv-vl. Kapv̀n shǿng ínìgø angshí taq kèní sháshì we íe. Bvnghǿ púng kèní nv̀mgwèshí røpmvm lúnshì. Bvnghǿ mvbøn kèní gø bìmshí røpmvm lúnshì. Vsvng shvlá gǿí nø angnøt vdòngø shøpmò we shvlá lòng taq kèní shvlá pv̀n shøl lú ngò we. Vsvng mvgv́m gǿí gø angnøt taq mvgv̀m lòng kèní mvgv̀m pv̀n shøl lú ngò we. Kadø íe wani nøt taq dv̀n vshøt pv̀n kèní ni ang nǿnggøpí shøn lú ngò we íe. Namaq nø pàwálv́m ngà svng kangpeá kangpeá wa gø ègòshà nø ngàí shø̀nò dø mèwànøng ma. Ngà yv́ng svng dira nø ngà kà tá bǿà dá ngì cv́ndø̀ng vsvng wegǿ nø kadø í we vsvng nvng vbóng we ngàí dvtv̀n vtnì ni. Wegǿ nø mvpv̀ng angké rvnaq dø dùò dá ngì lóngtv́ng mvdv̀m kèní vrv̀ngò nø chø̀m wàshì vsvng nvng vbónge. Tiqtø̀ng lúngì kvt tiqlv̀ng gùng í wechø̀m svng vpuqò we ínìgø ngv̀ngngv̀ng vrv̀ngshaq í rvt nø hul mvdv́ngò. Ngà kà táò dá ngì mvcv̀n we vsvng wegǿ nø mvpv̀ng angké vrv̀ngshaq vbà tø̀mø chø̀m wáshì vsvng nvng vbónge. Wechø̀m svng tiqlv̀ng gùng í vpuq vtnò kvt cè vtóng nø angshì vrø̀mv̄me a lòe. Tá bǿshà we mòngkà taq mvngú nø shøn mvyøng we taq dèní tá lú nì we mòngkà nø shǿngtø̀ng shvlá tiqtø̀ng nø angshí mvshí we mv-vl. Vrá shǿng mvgv́m tø̀ng kèní gø shvlá we shǿngshí mvshí. Kapv̀n shǿng ínìgø angshí taq kèní shá lúnshì we íe. Ngà kà svng namaqí mècv̀nnøng nø pàwá ngà svng vkangpeá vkangpeá ègòshàe ma wa vkangpe Yesu nø nøngmaq svng shø̀n we yv́ng lúnshìe. Vsvng gǿrv̀m taq nø wàò lòng nvng shø̀nò we kà v̄le. Shø̀n we taq gvzà lvshø̀n we ínìgø wàò bv̀nlì jòkvt nø vsvng í mvshòng we ínìgø vtōò we. Èwàò we nvng èshø̀nò we tiqdvchá chá lví nìnø wegǿ svng nø gvzà vpǿ shvrengò we. Mòngkà dv̀ng kèní èshø̀nò kèní nø shø̀nò lòng nvng èwàò lòng tiqdvchá chá í gǿ svng nø lúngtø̀m mvdv̀m vrv̀ngshì gø íe. Wervt nà nvng ngà nø kadø í we svngpv̀n taq vbáì ma vdè nø vdè dvdv̀mshìlv́m wàí. Gvray mòngkà taq shìnøng we nv̀m chv̀ngrì shvngbe mvdv̀m gvray mòngsø lòng laq tuq daq.